မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၶမ်းၶႃႈဢေႃႈ တေမႃးလူဢၢၼ်ႇၼႄပၼ် ပေႇတၢင်ႇႁေႃးတၵ်ႉ ၸဵတ်းလုၵ်ႈဝၼ်းတေႃႇၸူဝ်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပိုင်ႈမႃးတီႈၼႂ်းပပ်ႉ သြႃႇထီးမၼ်းသူး တႅမ်ႈဝႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးလူဢၢၼ်ႇၼႄပၼ် ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းတၼင်းလႃႇ ၽွင်းဢႃႇယုႁွတ်ႈထိုင်မႃး 25 ပီၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ႁၢႆႉလၢႆႉမၼ်းဢွၼ်တၢင်းၶႃႈ။ ႁၢႆႉလၢႆႉမၼ်းတႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ ပီၸိူဝ်းၼႆႉ တေလႆႈဝႃႈ ၵိင်ႇလူမ်းၶဝ်ႈၽႃႇတိၼ်လႄႈ ၸၢင်ႈၵမ်းၵမ်း ၸၢင်ႈလႆႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းယူႇယဝ်ႉ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈ ၸၢင်ႈပွၵ်ႉထီႇ သင်သူၼ်ၸႂ် ပေႃးဝၼ်းတၼင်းလႃႇ ယၢမ်း 11 မူင်းၸိုင် ထူဝ်းပၼ်တူဝ်တၢင်းၼႃႈ ဢၼ်တႄႇ 77 ၼၼ်ႉတႃႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းလုၵ်ႈဝၼ်းတၼင်းလႃႇၶႃႈ ပေႃးႁွတ်ႈထိုင်မႃး ၽွင်းဢႃႇယု 25 ပီၼႆၸိုင် လုၵ်ႈဝၼ်းတၼင်းလႃႇၶဝ် သင်ဢႃႇယုႁွတ်ႈထိုင်မႃး ၼႂ်းၸူဝ်ႈၶူပ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၸူဝ်ႈလီယူႇၼႂ်းတၼင်းလႃႇလႄႈ ၽွၼ်းလီၸႃႉ ႁေႃးလၢတ်ႈဝႆႉၼင်ႇပႃႈတႂ်ႈၼႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းႁၵ်ႉၵူၼ်းပႅင်း တေလိူင်ႇၼမ် ၶုၼ်ၶဝ်ၸၢင်ႈၸွႆႈထႅမ်ႁဝ်း ယွၼ်ႉၽူႈယိင်းလႄႈ ၸၢင်ႈလႆႈငိုၼ်း ၸၢင်ႈလႆႈၶူဝ်းပူၺ်ႈဢမူၺ်ႇ ငိုၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇထၢင်ႇလႆႈယဝ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈၶိုၼ်းလႆႈၶိုၼ်း ၵႃႉၶၢႆသင်ၵေႃႈ ၸၢင်ႈမီးၼမ်ႉတွၼ်းမၼ်းၼမ် ၸၢင်ႈလႆႈလုၵ်ႈလႆႈလၢင်း ၸၢင်ႈဢၢပ်ႇၼမ်ႉၽိတ်ႉ။ ၽၢႆႇသွၼ်ပိင်ႇၺႃႇတႄႉ ဢမ်ႇသူႈၶဝ်ႈၸႂ် ၵူၺ်းၵႃႈ ၸၢင်ႈပူၼ်ႉၸၼ်ႉယူႇ ၸၢင်ႈလႆႈၶိုၼ်း ၼီႈၵဝ်ႇၼီႈမွၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေး ၸၢင်ႈဢွၵ်ႇၼႂ်းႁိူၼ်းၵႂႃႇ မီးၵိင်ႇၵူၼ်းဢွၵ်ႇ ပီၼႆႉဢမ်ႇမုင်ႈမွင်းသေ ငိုၼ်းၸၢင်ႈၶဝ်ႈမႃး သင်မီးလွင်ႈလူဝ်ႇလႆႈ ၶူဝ်းပူၺ်ႈဢမူၺ်ႇ ၸၢင်ႈလႆႈၼႂ်းပီၼႆႉ ငိုၼ်းတွင်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈၸူႉႁွမ်တွမ်လႆႈယူႇ ၵူၺ်းပေႃးလတ်း တၢင်းသိုဝ်ႈသေ ႁႃငိုၼ်းမဵဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇပၼ်ၽွၼ်းလီ ယႃႇပေႁဵတ်းတႃႉ။ ၽူႈၸိူဝ်းမီးၼႃႈႁိူၼ်းယဝ်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၽၢင်ႉတႃႉ ၵွပ်ႈသင်လႄႈၼႆ ၵွပ်ႈမွၵ်ႇၼႃႈတီႈၵီႈဝႆႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၽူႈဢၼ်မိူၼ်ၼင်ႇသြႃႇသမႃးႁဝ်းၼၼ်ႉ တေႁွတ်ႈၽႅဝ်မႃးၼႂ်းႁိူၼ်းသေ ၸၢင်ႈပၼ်တၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ ပီၸိူဝ်းၼႆႉ သင်မီးၽူႈဢၼ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇၵၼ် တင်းႁဝ်းမိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈၶိုၼ်းထုၵ်ႇႁဝ်းၶႃႈမႃးၶိုၼ်းယူႇယဝ်ႉ။ ၸၼ်ႉယႃႇထူးၵေႃႈ ၸၢင်ႈယႂ်ႇသုင်မႃးယူႇယဝ်ႉ။ သင်ပဵၼ်ၵူၼ်းၵိၼ်ငိုၼ်းႁူဝ်လိူၼ်ပိူၼ်ႈမဵဝ်းၼၼ်ႉတႄႉ ၸၢင်ႈဢွၵ်ႇၸႂ်ၶႂ်ႈဢွၵ်ႇၼႃႈၵၢၼ်ယူႇယဝ်ႉ။ ယႃႇပေဢွၵ်ႇတႃႉ။ ၸၢင်ႈပွၵ်ႉထီႇယူႇယဝ်ႉ။ သင်သူၼ်ၸႂ် ပေႃးဝၼ်းတၼင်းလႃႇ 11 မူင်းၸိုင် ထူဝ်းပၼ်တူဝ်တၢင်းၼႃႈ ဢၼ်တႄႇ 77 ၼၼ်ႉတႃႉ။ ပီၸိူဝ်းၼႆႉ တေလႆႈဝႃႈ ၵိင်ႇလူမ်းၶဝ်ႈၽႃႇတိၼ်လႄႈ ၸၢင်ႈၵမ်းၵမ်း ၸၢင်ႈလႆႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းယူႇယဝ်ႉ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈပၢႆးယူႇလီတႄႉ ၽၢင်ႉတႃႉ။ ႁူဝ်လႄႈတွင်ႉ ၸၢင်ႈပၼ်တၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇယူႇယဝ်ႉ။ ႁူဝ်ၸၢင်ႈမဝ်း တွင်ႉၸၢင်ႈလူႉ ၸၢင်ႈၵႅၼ်ႇယူႇယဝ်ႉ။ ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ပေႃးထိုင်မႃးဝၼ်းပုတ်ႉထႁူးတၢမ်းၶမ်ႈၼၼ်ႉ ဢဝ်ၼမ်ႉမၢၵ်ႇဢုၼ်ႇသီႇၵွၵ်းသေ တွင်ႈလၢင်ႉပၼ်တိၼ်ၶုၼ်လႆ တီႈႁိူၼ်းၼၼ်ႉတႃႉ။ ႁႅင်းတႃၵေႃႈၸၢင်ႈဢေႇ သင်ပဵၼ်ၽူႈတိုဝ်းမၢၼ်ႇတႃ ၸၢင်ႈလႆႈယုၵ်ႉႁႅင်းမၢၼ်ႇတႃထႅင်ႈယူႇယဝ်ႉ။ သမ်ႉထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၸမ်ႉ ၼႂ်းပီၼႆႉ ထူပ်းလွင်ႈလႂ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇသူႈယဝ်ႉပွၵ်ႈလဵဝ် ၸၢင်ႈလႆႈထူပ်းထႅင်ႈပွၵ်ႈၵမ်းသွင်သေ တေပဵၼ်မႃး သွင်ပွၵ်ႈသွင်ၵမ်းမဵဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉယူႇယဝ်ႉ။ ပီၸိူဝ်းၼႆႉ သင်မီးမႄႈပႃးတွင်ႉ မႃးၼွၼ်းႁဵတ်းၶႅၵ်ႇတီႈႁိူၼ်းလႄႈသင် ဢမ်ႇၼၼ် ၼႂ်းႁိူၼ်း တိုၼ်းမီးဝႆႉမႄႈပႃးတွင်ႉလႄႈသင် ၸၢင်ႈတိူဝ်ႉထီႇသူးလူင်ယူႇယဝ်ႉ။ ပဵၼ်ပီဢၼ်လီတွၼ်းဝႆႉတႄႉယဝ်ႉ။ သမ်ႉဝႃႈၽၢၼ်သေတၢၼ်ႇလႂ်ၵေႃႈ သင်ထိုင်မႃးၼႂ်းပီၸိူဝ်းၼၼ်ႉၸိုင် ၸၢင်ႈလႆႈမီးမႃး ႁိူၼ်းပိူင်ႇ လူတ်ႉပိူင်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉလူးၵွၼ်ႇယဝ်ႉ။ ၼႂ်းႁိူၼ်းၸၢင်ႈမီးသႅင်ဢၼ်ႁဝ်းထၢင်ႇဝႃႈ ဢမ်ႇမီးၵႃႈၶၼ်သင်ၼႆသေ ပႅတ်ႈဝႆႉလုၵ်ႈၼိုင်ႈ သီႁၢမ်ႈဢူၼ်ႈဝႆႉသေ တေမီးႁွႆးဝႆႉဢိတ်းဢီႈ။ သႅင်ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပေႃးဢဝ်ငိုၼ်းၵႂၢင်ႈႁဵတ်းယွင်ႇယွႆႈသေ သွင်ႇဝႆႉၸိုင် ပဵၼ်ဢသင်ႇလီတႄႉၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈၵၢၼ်ငၢၼ်းတႄႉ ၸၢင်ႈလႆႈထူပ်းလွင်ႈၸႂ်သုၵ်ႉယုင်ႈၸွမ်းဢိတ်းဢီႈ။ သင်မီးလုၵ်ႈလၢင်း ယွၼ်ႉလုၵ်ႈလၢင်းလႄႈ ၸၢင်ႈလႆႈထူပ်းတၢင်းမႆႈ။ ဢမ်ႇမုင်ႈမွင်းသေ တေလႆႈႁဵတ်းတၢင်းလူႇ မိူဝ်ႈဝႃႈတႄႉ တေႃႇတႄႉၵူၺ်းၼႆသေတႃႉ ထိုင်ၵမ်းႁဵတ်းမႃးတႄႉ ပဵၼ်ပၢင်လူႇပၢင်တၢၼ်း ယႂ်ႇလူင်ၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ လၢပ်ႈလႃႇၽႃႉတေႁႅင်း ၵူၼ်းတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ယူႇယဝ်ႉ။ တူဝ်ၼပ်ႉဢၼ်ပၼ်ၽွၼ်းလီပီၼႆႉသမ်ႉ 720။ တူဝ်မႄႈလိၵ်ႈဢၼ်ပၼ်ၽွၼ်းလီပီၼႆႉသမ်ႉ တႃႉထႃႉၼႃႉ ၵႃႉၶႃႉငႃႉ။ ယႃႇတလႃႇၸမ်ႉ ပဵၼ်ႁိုဝ်သေၵေႃႈ ၵၢမ်ႇတႄႉလီဝႆႉယူႇ။ ၵူၺ်းဢၼ်ငႅမ်ႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈပႃးၸွမ်းမႃးဢိတ်းဢီႈလႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလီမူတ်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းယႃႇတလႃႇၼင်ႇပႃႈတႂ်ႈၼႆႉတႃႉ။ ဝၼ်းတၼင်းလႃႇ ဢဝ်ၼမ်ႉႁွမ်ၼမ်ႉသႃႇသေ သွၼ်းပၼ်ၽြႃးတီႈၸဵင်ႇတၼင်းလႃႇၼၼ်ႉတႃႉ။ ဢဝ်ၸေႈႁဵတ်းဢူၼ်ႇမွၵ်ႇသေ ဢဝ်ၼမ်ႉထၢၼ်ႇသႂ်ႇၼႂ်းမၼ်း 11 ၵွၼ်ႈယဝ်ႉ လူႇတၢၼ်းပၼ်ၽြႃးဢိၼ်းသႃႇၼၼ်ႉတႃႉ။ လူႇပႃးထႅင်ႈမွၵ်ႇမူဝ်သွင်လူင် မွၵ်ႇသဵတ်ႈၸႃႇႁူၵ်းၵၢၼ်ႈတႃႉ။ ပေႃးလႆႈလူႇၼင်ႇၼၼ်ၸိုင် လွင်ႈၸႃႉဢၼ်မီးဢိတ်းဢီႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တၵ်းတေဝၢႆးႁၢႆၵႂႃႇယူႇယဝ်ႉ။ ပဵၼ်ႁိုဝ်သေၵေႃႈ ၵၢမ်ႇတႄႉတေလီဝႆႉတင်းပီယူႇယဝ်ႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶေႃႈမုၼ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပိုင်ႈမႃးတီႈၼႂ်းပပ်ႉ ဢၼ်ပေႇတၢင်ႇႁေႃးတၵ်ႉဝႆႉ တႃႇၸဵတ်းလုၵ်ႈဝၼ်းတေႃႇၸူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်သြႃႇထီးမၼ်းသူး တႅမ်ႈဝႆႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင်ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ ၽူႈပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်း ႁပ်ႉထွမ်ႇႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈဢေႃႈ။